Oditè ARVM, on bèl ti bonjou an jòdi dimanch 13 aou 2023. Nou ka kontinyé lèson-la, lèson niméwo 8 la, maché silon pawòl-la é mèt lèspri a vérité-la. É nou ka résité pawòl-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Mé wi, Éfézyen 4, vèsé 21 la pou jis vèsé 24 la. Zòt aprann kè fo zòt lagé tousa, lè ou vwè kè zòt ka konsidéré lavi a zòt avan. Ta vyé nonm-la ki té ka lésé sé zété a'y la ki té ka kouyonné'y pèd li, pou chanjé adan lèspri a sèvèl a zòt, a abiyé zòt dè nouvo nonm-la, kréyé silon Bondyé dapré on lajistis é on karaktè ki sen kè vérité-la ka pwodui. Nou ka priyé, Papa. Papa, konprinèt an nou, é ouvè gran, ouvè gran pou nou konprann, pou nou tann. É lésé vou ki mèt, mèt tousa ki fo, pou sa ki pa bon, pou sa ki mové, pou tousa ki pa mérité touvé'y la andidan an nou, kè ou mèt yo déwò, é kè lanmou a'w, kèlkèswa sans-la kè nou mété'y la, rété lanmou a'w, paskè i pé pa chanjé, kè i rété lanmou a'w andidan an nou. Mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Oditè ARVM, an di zòt ka nou kay vwè jòdla, nou kay vwè spiral a lanfè-la kè péché-la ka fè nou viv. Wi, spiral a lanfè-la kè péché-la ka fè nou viv. Konyéla, annou antré an nannan a biten-la. Lè ou vwè kè nou ka pran Éfézyen 4, vèsé 17 a 32 la, é on lòt koté, Kolosyen 3, vèsé 1 a 17 la, ki mannyè kè Pòl ka fè sila ki ka kwè an Bondyé la konprann kè fo yo viv an mannyè ki bon pou kè linité a légliz-la i fèt? Lè nou ka li Éfézyen 4, vèsé 17 a 32, i ka di nou kè, mi sa alòs kè an ka di zòt, é kè an ka di ho é fò adan Sényè-la, zòt pa dwètèt tini on konpòtasyon kon sila ki pa ka kwè la, ki ka suiv bétiz a sé lidé a yo la, entélijans a yo i nwèsi, lavi a Bondyé yo pa konnèt, paskè sé pa konnèt ki adan yo, paskè yo ka rann kè a yo rèd. Yo pèd tout sans moral, monchè. Sé bòdérinaj ki bon pou yo. É sé évè vorasité kè yo ka komèt tout sòt dè malpwòpté. Mé zòt, a pa konsa kè zòt aprann a konnèt Kris. Si omwen sé li kè zòt kouté, é kè sé adan'y kè zòt aprann dapré vérité-la ki an Jézi, yo aprann zòt a lésé tonbé vyé nonm-la, ki a pa dòt ki mannyè a viv la kè zòt té tini la avan sa, é ki ka détwi anba sé lanvi kouyonnè-la, é pou kè anouvo zòt viv pa Lèspri-la, adan entélijans a zòt, é a abiyé zòt dè nouvo nonm-la, kréyé silon Bondyé, adan jistis-la é adan sentété-la kè vérité-la ka pwodui. Sé pou sa, lè ou vwè zòt ka débarasé zòt dè manti-la, zòt chak, sala ki akoté a zòt, kè zòt di lavérité-la, paskè nou sé manm yonn a lòt. Si zòt ka fè kòlè, pa péché o monchè. Kè solèy-la pa kouché asi kòlè a zòt, é pa lésé pon plas pou dyab-la. Paskè sila ki té ka volé la, i arèsté volé. Kè i bay lapenn dè travay on travay onèt, travay épi men a'y, pou ba sila ki ka manké la, monchè, sila ki ka vwè lanmizè. Pa lésé pon vyé pawòl sòti dè bouch a zòt, mé anki bon pawòl, ki silon, ké sèvi a élivé é transmèt on gras pou sila ki ka tann li. Pa fè Sentèspri a Bondyé lapenn, paskè sé i ki maké zòt dè on tanpon pou jou a libérasyon-la. Kè tout rankyè, kè tout raj, kè tout kòlè, tout hosé lavwa, kè tout pawòl pou mal palé, é tout fòm dè méchansté, kè tousa disparèt adan zòt. Aji ka fè sa ki bon, é plen épi bon kyè yonn pou lòt. Padonné zòt yonn é lòt, kon Bondyé i padonné nou an Kris. É Kolosyen 3, vèsé 1 a 17 la, pou ba zòt ti bren adan sa ki adan'y, fò nou chèché sa ki anho, si nou résisité èvè Kris, ola Kris yé, i sisit adwat a Bondyé. Fò nou apiyé nou si sa ki anho, é a pa si sa ki si latè-la pou nou apiyé nou. Mé wi, nou mò é lavi an nou i kaché an Kris, an Bondyé. É kon Kris sé lavi an nou, la ou vwè i ké parèt, nou ké parèt osi évè'y, adan tout glwar a'y. Mé wi, monchè, fò nou fè tou sa ki si latè-la mò, tou sa ki andidan an nou, koté sa ki zafè a sèks mal fè, an-an, sali nou, non. Sé pasyon-la, sé mové anvi-la, é zyété-la ki sé on idolatri, non. Kòlè a Bondyé, sé pa rapòt a sa kè i tonbé si sé nonm-la ki ka fè rèbèl. Zòt osi, avan sa, lè ou vwè zòt té ka viv évè yo, zòt té ka maché adan sé péché-lasa. Mé konyéla, zòt mèt tou sa akoté, raj-la, kòlè-la, méchansté-la, kalomni-la, tout sé mové pawòl-la ki pé sòti dè bouch a zòt la. Arèsté manti yonn pou lòt, paskè zòt lésé lenj a vyé nonm-la tonbé, é sé mannyè a'y la dè fè la. Zòt abiyé zòt dè nouvo nonm-la, ki chak jou ka wouvin a nèf, pou rivé a vré lakonésans-la, dapré imaj a sala ki kréyé sa. Pa tini sa ankò, Jwif, pa tini sa ankò, sa ki pa Jwif, pa tini sa ankò, sala ki sikonsi ouben sala ki pa sikonsi, pa tini sa ankò, moun déwò, pa tini sa ankò, sovaj, pa tini sa on èsklav, ni nonm ki lib, mé Kris ka twouvé sé tout adan nou tout. Konyéla, paskè Bondyé chwazi zòt antankè sen é moun byenémé, pòté si zòt, mwen menm vé di pòté adan zòt, sé santiman a konpasyon-la, a bon kyè-la, santiman a modèsti-la, a dousè-la, a pasyans-la. Kè zòt sipòté zòt yonn é lòt, é si yonn adan zòt tini on rézon dè plenn li dè lòt-la, kè zòt padonné zòt yonn é lòt, kon Kris padonné zòt, padonné zòt osi. Mé pasé tou sa, mèt lenj a lanmou-la, ki sé zanma a pèfèksyon-la, kè lapè a Kris la, Adan'y kè zòt twouvé zòt fèt pou fè on sèl kò, kè adan kè a zòt kè i ka dominé, é twouvé zòt tini on gratitid. Kè pawòl a Kris rété adan zòt, adan tout richès a'y. Chèché aprann, é kè yonn kò lòt zòt avèti zòt, é sa an tout sajès. Tini psòm pou sa, tini dé imn pou sa, tini dé kantik èspirityèl pou sa. Dè tout kè a zòt chanté pou Sényè-la pa enspirasyon a gras a'y. É kèlkanswa sa kè zòt ka fè, kè zòt di'y an pawòl oubyen kè zòt fè'y an réyalité, fè tout biten an non a Sényè Jézi. Sé li pou zòt di sa. Kè zòt ka béni Bondyé Papa la pou sa. Monchè, adan pati-la ki pasé la, adan Éfézyen 4 vèsé 1 a 16, tèm a Pòl nou konprann sété inité a légliz-la, kè légliz-la lyanné. Lè nou ka konparé sa ki maké adan Éfézyen 4 vèsé 1 é Éfézyen 4 vèsé 17, nou ka rimaké ki mannyè sé dé ègzòtasyon-la, si mannyè a maché la oubyen a viv la, yo ka sanm. Lèfèt kè yo ka sanm, ében, sa vé di kè Pòl ka palé dè menm tèm-la, lyanné la, é mannyè dè viv la ki bon pou lyanné-lasa, trété an mannyè diféran, plis négatif avan sa. Adan Éfézyen 4 vèsé 17 jis vèsé 24 la, Pòl ka fè on konparézon a mannyè a viv la a sila ki pa té Jwif la, ka konsidéré konsa kè i té ka kasé lyanné la. Éfézyen 4 vèsé 17 jis vèsé 19. É konparézon-la i ka fè'y évè dé vré mannyè dè viv a krétyen ki kay adan sans-la kè i ka répann li. Éfézyen 4 vèsé 20 a 24 la. Mé lè ou vwè nou ka li sa kè Pòl ka di la ki rèd la, dè mannyè dè viv la dépravé a sila ki pa Jwif la, annou pa oubliyé on biten, i tini konviksyon-la, wi, i tini konviksyon-la, kè sila ki pa Jwif la, yo rachté pa Bondyé, é sa pa Kris, é kè yo tini on total pa adan pèp a Bondyé la. Éfézyen 2 vèsé 11 jis vèsé 22 la, é Éfézyen 3 vèsé 1 a 13 la. Konsa, adan Éfézyen 4 vèsé 17 a 19, i ka ban nou on pòtré ki limité é ki négatif dè sila ki pa Jwif la adan chè-la, Éfézyen 2 vèsé 11. É pa tini enki sé péché-la é sé konpòtasyon èspésyal a sé non-Jwif la ki ka fè Pòl plis ki réfléchi. I enkyèt dè mannyè-la kè yo ka viv la an jénéral, dè chimen-la kè lavi a yo la ka pran la, é ki ka sanm on spiral a lanfè, anba ponyèt a péché-la. An kè a Éfézyen 4 vèsé 17 a 19, tini pòtré-la a on èspirityalité san kè. Adan jijman a yo ki initil, lentélijans a yo i nwèsi, yo pa konnèt sa, apa zafè a yo menm, zafè a lavi a Bondyé. Éfézyen 4 vèsé 17 é 18 la. Èspirityalité a brigan-lasa, ében, sé ki sous a tandézon a yo lasa ki nwèsi, kè nou ka palé la a koumansman a pasaj-la. É wi, parapòt a pa konnèt a yo la ki andidan a yo, difèt kè yo ka rédi kè a yo, yo pèd tout sans moral. Éfézyen 4 vèsé 18 é 19 la. É mannyè dè viv èvè sèks-la ki pa bon, nou ka vwè sa nèt é fen a lafen-la. Monchè, débòch sété pou yo, é yo té tini on swèf, on swèf dè malpwòpté. Éfézyen 4 vèsé 19. É la tini on dékalaj èvè Bondyé. Yo pa sav ki mannyè fò yo viv, é yo séparé dè gras-la ki ka sové la, é yo ka pousuiv désant a yo an lanfè a péché-la é a dépravasyon-la. Oditè RVM, mi on kèsyon. Ka zòt ja viv parapòt a péché-la, pwisans a'y kè i tini pou fè on moun plonjé, mé plonjé ankò pli fon adan péché-la? A, pou on kèsyon, wè, sé on bon kèsyon. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa, oditè RVM. Mèsi anpil, Papa. Spiral a péché-lasa, sé on manèj ki pé fè nou touné, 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 touné. Wi, kon toupi. Annou pa antré adan manèj modi-lasa. Annou pa plonjé adan gran lanmè-la, on swadizan gran lanmè pou nou najé kon nou vé. É sé rèken-la ki adan'y la, ou obliyé'y. Lanmè a péché-la, li nonplis, i pa tini branch, mé sé kòd é lank pou koulé nou. Annou rété obò bato a Kris. Annou dòmi trankil, paskè kapitèn Jézi ka mennen. Fò nou rété abò. Pa ay gadé sa ki ka fèt ababò ni atribò, paskè nou ké pèd bò. É nou ké rantré adan bòdèrinaj. É lè ou vwè ou ka najé adan bòdèri, ri sé pa vréman ri, ri sé pléré. Mèsi anpil, Papa, pou tout sé konsèy-lasa, tout sé kléré-lasa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.